Is mise Catrìona NicIllEathain, tha, 's ann à Ceann a Deas na Hearadh a tha mi, tha mi tro fhoghlam tro mheadhan na Gàidhlig ann an Sgoil an Tòib, ann an Ceann a Deas na Hearadh. Rugadh agus thogadh mi ann a shin agus nuair a bha, tha mi a-staigh, nuair a bha mi òg, 's e Gàidhlig a bh' aig m' athair agus mo mhàthair, dhòmhsa is do mo phiuthar, sin a bh' aig an teaghlach air fad agus 's ann mar sin a chaidh ar togail. Nuair a chaidh mi dhan an sgoil, bha mi fhèin agus ceithir nighean eile ann agus tha triùir againn, cha mhòr gun robh mòran Beurla againn, 's e Gàidhlig air fad a bh' againn. Bha sinn air a bhith anns a' chròileagan còmhla cuideachd, agus ann a shin 's e Gàidhlig a bh' againn. Mar sin, bha sinn mar gum biodh ullaichte gu leòr airson a dhol dhan an sgoil, dhan a' chlas, tha, tro fhoghlam tro mheadhan na Gàidhlig. Tron a' bhun-sgoil, 's e Gàidhlig a bh' againn air fad agus 's e Gàidhlig a bh' againn, tha, nuair a bhiodh sinn a' bruidhinn ri chèile is a' cluiche ri chèile, ach mar a bha an dùil, thàinig a' Bheurla a-steach. Agus tha mi a' smaoineachadh gun do làimhsich sinn, a h-uile duine againn, sin ann an dòigh glè mhath. Agus tha, seach gun robh sinn air Gàidhlig air a bhith againn, 's an uair sin bha sinn ag obair air a' Bheurla, tha mi a' smaoineachadh gun robh tòrr buannachdan an lùib sa dà chànan a bhith againn fiù 's aig aois gu math tràth. Chaidh mi an uair sin dhan an àrd-sgoil, tha, Sgoil Sir E. Scott air an Tairbeart anns na Hearadh. Tha, ann a shin, cha robh clasaichean gan teagasg, tha, tro mheadhan na Gàidhlig. 'S e, mar gum biodh, bha thu a' taghadh na cuspairean agad, 's e aon de na cuspairean a thagh mise, 's e Gàidhlig, 's rinn mi, tha, sin gu sàr-àrd-ìre air an t-siathamh bliadhna. An uair sin rinn mi cùrsa anns a' Ghàidhlig, tha, Gàidhlig anns na Meadhanan, cùrsa 2 bhliadhna anns a' cholaiste, agus tha, ann a shin, bha a h-uile càil tro mheadhan na Gàidhlig, is mar sin chan e annas a bh' ann dhomh, bha e a' còrdadh rium, agus tha, a-rithist bha mi a' faireachdainn uabhasach cofhurtail agus feumaidh mi ràdh tòrr dhen a' smaoineachadh agus tha mi a' dèanamh fiù 's an-dràsta anns an latha an-diugh, 's ann ann an Gàidhlig a tha e, agus gu math tric 's ann a tha e nas duilghe dhomh rudan a chur ann am Beurla na tha e ann an Gàidhlig. Sin, rinn mi a' chùrsa, tha, bha mi a' dol a dhèanamh ceum ach chunnaic mi an uair sin, tha, bha mi air 2 bhliadhna a dhèanamh agus chunnaic mi gun robh sanas obrach aig a' BBC anns a' phàipear-naidheachd agus tha, chuir mi a-steach air a shon. Cha d' fhuair mi an obair a bha sin. Agus tha, thuirt iad rium gur e deagh agallamh a bh' ann ach gun robh cuideigin eile air an obair fhaighinn. Bha mise toilichte gu leòr leis a sin. Cha robh mòran dùil agam gum faighinn an obair agus cuideachd bha mi a' beachd an treas bliadhna anns a' cholaiste a dhèanamh, 's an ceum agam fhaighinn, ach tha, fhuair mi an uair sin fios gun robh agallamhan eile gu bhith aca, dìreach, tha mi a' smaoineachadh, bha mi 6 seachdainean a-steach dhan an treas bliadhna agam, tha, anns a' chùrsa agus tha, 's e an obair seo, tha, mar tè-naidheachd aig a' BBC a bha iad a' sanasachd. Chaidh mi ann airson agallamh agus fhuair mi an obair. Is bha, tha mi a' smaoineachadh, timcheall air seachdnar no h-ochdnar againn a fhuair obair, tha, anns an roinn seo, aig roinn naidheachdan aig a' BBC aig an àm sin. Bha sin ann an 2007, bha iad a' beachd channel ùr Gàidhlig a thòiseachadh, agus mar phàirt dhen a' channel sin, bha iad a' dol a thòiseachadh, tha, bha iad a' dol a dhèanamh leudachadh air an t-seirbheis naidheachd aca. Agus sin far a bheil mi an-diugh, tha mi ag obair aig BBC Alba, airson an channel sin, agus na prògraman air am bi mi ag obair, 's e An Là, a tha a' dol a-mach 5 latha san t-seachdain, airson leth-uair a thìde. Bha mi cuideachd ag obair mar tè-naidheachd air prògraman naidheachd Rèidio nan Gàidheal, agus tha prògram naidheachd againn airson uair a thìde gu leth anns a' mhadainn agus leth-uair a thìde feasgar. Is mar sin, tha, bha mi uabhasach toilichte gun d' fhuair mi an obair, tha mi a' smaoineachadh aig an àm, bha, mar gum biodh, dà roinn mu mo choinneamh, an gabhainn an obair aig a' BBC no an deighinn air ais dhan a' cholaiste, agus tha mi a' smaoineachadh gur e rud ceart a rinn mi. Bha cothrom obrach ann, cha bhithinn air an obair fhaighinn mura b' e gun robh a' Ghàidhlig agam, tha sin cinnteach, agus chun an latha an-diugh tha mi uabhasach taingeil airson sin, agus sin dìreach aon dhen a' tòrr mòran chothroman a th' ann. Tha, a tha ann am foghlam tro mheadhan na Gàidhlig, agus tha, 's e an obair a th' agam, 's e bhith a' lorg sgeulachdan, an uair sin dol a-mach a' dèanamh agallamhan còmhla ri daoine, agus an uair sin a' tilleadh agus a bhith a' gearradh an stuth a tha mi air filmeadh, agus an uair sin, tha, bidh mi a' cur gu math tric mo ghuth fhèin ris, agus thèid e a-mach air an television agus air an rèidio, 's a h-uile càil seo tro mheadhan na Gàidhlig. 'S e, tha, deagh obair a th' ann, tha tòrr chothroman ann, daoine a choinneachadh, tha thu a' coinneachadh ri diofar dhaoine a h-uile latha, agus tha, gu math, mar as trice 's ann às a' Ghàidhlig a tha thu a' bruidhinn ri na daoine sin, agus tha e mar gum biodh mar choimhearsnachd beag dha fhèin. Cuideachd, taobh a-muigh na h-obrach, nuair a tha mi aig an taigh, 's e Gàidhlig a th' agam a-staigh, còmhla ris an teaghlach agam, agus cuideachd a-muigh sa choimhearsnachd, tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin gu math cudromach, tha daoine nas sine às a' choimhearsnachd 's ann an Gàidhlig a bhruidhneas iad riut, agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil e snog a bhith a' faicinn sin, can a bhith a' dol a-mach dhan a' bhùth, no tha, deoch sìos air adhart, 's gu bheil cothrom ann stad bruidhinn ri daoine às a' Ghàidhlig agus a chumail beò, agus tha mi a' smaoineachadh mar as motha a thèid tro fhoghlam tro mheadhan na Gàidhlig na làithean-sa, gu bheil sin uabhasach fhèin cudromach airson a' chànain agus gu bheil tòrr buannachdan na lùib.